E un salût cordiâl ai amîs di Fogolâr Politic, Europa Aquileiensis, chest grup culturâl, primis, e ma chest cjanâl YouTube che al trate de politiche come culture e de culture dentri de politiche e in particolâr sul teme de identitât e de cussience civiche, de cussience dal sei comunitât, de cussience dal sei citadins. Partint des nestris comunitâts, des nestris comunitâts locâls e in primis de citât di Udin, che si crôt, si dîs, capitâl dal Friûl, che però al è un titul di tornâ a viodi e soredut di tornâ a concuistâ, di tornâ a capî, di capî ce che al vûl dî, di capî ce che al vûl dî, se no al reste nuialtri che un non cussì, un mût di dî. E alore o sin tal indoman de adunance, de riunion dal Renc di Udin, il Renc di Udin che al è tornât tal 2015 a dâ vôs al citadin, a dâ vôs al citadin che al vûl proponi, che al vûl discuti e che al vûl votâ insiemi cun chei altris citadins des propuestis, des istancis in pro de coletivitât, de comunitât udinese, ma ancje des dimensions plui largjis. Alore cheste istituzion medievâl, cheste istituzion medievâl che la nestre storie nus rimande, nus ricuarde, e jere une istituzion che nus mancjave a cheste nestre etât presinte, dulà che il citadin nol conte, nol conte, al conte ben pôc, nol conte come partecipazion, se al volès contâ, nol conte, nol à la pussibilitât, par esempli, tal ordenari, une volte ad an, di proponi, votâ des propuestis pal ben comun. Eco, une volte cheste pussibilitât e jere, alore o vin cirût di pescjâ di ce che al jere une volte, di tirâ fûr di ce che al jere une volte, une robe positive, une robe impuartante, e lu vin fat come citadins. Il Renc di Udin di vuê al è un Renc che si dîs autoriconvocât, che si à clamât, convocât di bessôl, che si à convocât, che si à clamât di bessôl, tal sens che i citadins a si son, un scjap di citadins si son metûts adun e àn dit: tornìn a impiâ cheste flamute di democrazie direte e cul passeperaule, parcè che il passeperaule in dì di vuê al è tornât il mieç primari, increditât, il mieç primari de comunicazion sociâl, passeperaule che al è apont traviers i mieçs di comunicazion sociâl, cussì clamâts social, ce maniere che si à voie di pronunziâle, e traviers di cheste forme, in alore dal 2015 la Assemblee Popolâr di Udin si dà dongje, gjave che al è stât il prin an che si è dade dongje tal Palât Comunâl, tal Palât Comunâl di Udin, te Logge dal Lionel, e in vuê dal 2016 si dà dongje ospit de Universitât dai Studis di Udin, tal Palât di Top Wassermann, il borc di Glemone, la biele sale dal consei di chest antîc palât citadin, che apont e ospite l'Assemblee Popolâr. E o fevelarìn tal cors, tes prossimis, dai contignûts, ce che al è vignût fûr di cheste assemblee, di cheste assemblee popolâr, cualis che a son stadis lis propuestis, cuâi che a son stâts ancje i moments di dibatiment, ancje di dibatiment seri, insome, seri tal sens infogât, infogât. Cuâi che a son stâts i temis, i argoments, e cualis che a son stadis, apont, lis deliberazions. O dedicarìn tai prossims a chescj argoments i nestris incuintris, nestris trasmissions di Fogolâr Politic. E par intant la sodisfazion di podê dî che pe setime volte il Renc contemporani, il Renc di vuê si è tornât a dâ dongje. E no jere une robe scontade. Jo o soi stât il pari dal Renc di Udin dal dì di vuê. Al jere stât abolît dal 1513, par resons politichis. Al jere stât abolît dal 1513 e jo lu ai tornât a tirâ fûr dal 2015, dutune cun cjârs amîs, colaborants, impegnâts tal civisim, no? Tal civic di Udin, tal impegn che si dîs sociâl, culturâl, eco, in pro de citadinance e de citât. Eco, nol jere scontât, però, che si lès indevant. Jo il prin, o dîs il vêr, il prin, o dîs il vêr, o jeri tentât di mandâ dut in malore, di siarâ, di lassâ pierdi. Di lassâ pierdi parcè che, e sin sclets, cirìn di dî lis robis cemût che a son. Ma, insome, un popul di Udin, une partecipazion, une grande volontât di partecipazion popolâr, ma dulà ise? Dulà ise? I citadins di Udin riclamino, la plui part, rivendichino la plui part di contâ, di contâ alc, di podê proponi, di podê discuti, di podê votâ, ma nancje par ideis. Ma nancje o fevelìn, o fevelìn de societât civîl, si emplìn des voltis la bocje, la societât civîl. Ce saressie la societât civîl? Saressino chê sglavinade di associazions che a son tignudis al guinzai dai contribûts dal comun, dai contribûts de regjon, saressie chê li la libere societât civîl citadine, tant libere di podê esprimi une opinion, ancje magari contrarie e ancje critiche tai confronts di chei che a comandin, di chei che a governin, di chei che a ministrin la citât o la regjon, lis dimensions plui largjis? No. No, magari cussì no. No je cussì, no je cussì. E ce ise la societât civîl? Ise chê compagnie di pirania che a van a l'assalt dai rinfrescs, dai trataments che a son intes variis mostris di art o tes variis presentazions di libris o tes variis... No. Une societât civîl e je il presidi, al varès di sei il presidi dal citadin sui siei dirits di podê contâ o di podê almancul esprimisi, ma dulà sono? Ma dulà ise la societât civîl di Udin? O sin in cuatri gjats. Però, alore, chei cuatri gjats, però, a rapresentin une testimoniance. Eco, e o dîs che se o sin chi di gnûf a rinovâ, se vin rinovât il renc a Udin, e ben, alore, e nol è graciis a mi che lu ai ideât. Al è graciis di cualchi citadine, di cualchi siore, di cualchi militante dal Fogolâr Civic che mi à dite: «Travain, no, sin rivâts fin ca, o vin fate testimoniance fin ca e no podìn molâ cumò. No vin di fâ testimoniance, vin di sei la flamute che reste impiade a fâ lûs cuant che ator a vin scûr», no? E chê flamute e rapresente tal so piçul, pûr tal so piçul, un riferiment, e pò ancje dâ fuarce a une flame, a une flame plui fuarte, magari tal avignî, che la posteritât, cioè maniere che si vorès dî i zovins, i zovins, si dîs, i zovins, no? E podaressin cjapâ sù, ma jo o soi convint, a dî il vêr, che i zovins a sedin o a puedin sedi cetant miôr di chê che e je, di chês che a son lis gjenerazions dai adults, dai grancj, grancj tra virgolutis, dal dì di vuê, lis gjenerazions dai gjenitôrs, lis gjenerazions dai nonos. Eco, lis ultimis gjenerazions di gjenitôrs e di nonos no àn, magari cussì no, no àn rivât, no àn savût, no àn volût trasmeti une passion civiche ai lôr, ai lôr fruts, ai lôr zovins, ai lôr nevôts, ai lôr fîs. No vin rivât, cjapìnsi dentri, no? Ducj, no vin rivât. Eco, e no podìn lamentâsi di lôr, no podìn lamentâsi di lôr, in dì di vuê. Podìn sperâ invezit che lôr si rindin cont dal vueit che noaltris o vin lassât. E la reazion a chel vueit che noaltris o vin lassât e podarès jessi propit il stombli, il stimul a rifondâ il sens di comunitât, a rifondâ l'union di comunitât, a rifondâ il sens civic in cheste biele bande di Europe che però e varès un pêl di sveâsi un tic di plui e di capî che bisugne miorâsi. Un cjâr mandi.